Bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê ñu pô anak čư̆ čhiăng Dega drei, hlăm dôk hlăm čar Dăp Sơ̆, hlăm čar Siam, hlăm čar tar ƀar lăn ala anei. Hruê anei kâo čiăng mâo klei blŭ, mđung wa săp lăn mrâo, čar mrâo anei. Jih jang phung găp djuê ñu pô drei, anak čư̆ čhiăng Dega drei, khăp đĭng mơh, hlăm êwa angĭn lăn mrâo, čar mrâo anei. Snăn kâo čiăng blŭ kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei. Snăn. Êrah jih jang anak čư̆ čhiăng Dega drei. Hĕ ti, hŏng klei du, hŏng klei ung, hŏng klei mâo klei êđăp ênang, thâo jum tuai, leh thâo jum ayŏng adei mah jiăng. Ƀiădah knhal tuč, drei ƀu lŏ thâo leh thâo jum ôh. Drei jum mơ̆ng anăn, drei khăp mơ̆ng anăn. Snăn. Yua anăn hĭn, jih jang dôk anăn. Drei thâo. Msĕ si Aê Diê mâo jih klei dưi, mâo jih klei ktang, mâo jih klei myang. Snăn msĕ si klei Aê Diê blŭ, jing klei yang Aê Diê. Aê Diê pô hrih mjing tŭ mlan yang hruê, leh jih jang mnơ̆ng hdĭp ti lăn ala anei, jing mơ̆ng ñu sơăi, snăn. Snăn drei ƀuh anak čư̆ čhiăng Dega drei, drei dôk hlăm čar Kơk, klei pô atăt ba lăn. Kyua kbiă mơ̆ng drei amâo thâo hluh, amâo thâo săng. Yua anăn yơh, drei iêu, tơ jum, drei amâo thâo, msĕ si hlei roh drei. Hlei pô čiăng ngă drei, hlei čiăng bi rai drei, drei amâo dưi thâo. Leh truh arăng hĭn drei ƀuh yơh, anak čô, čĕ drei. Snăn. Êrah ti nuk phŭn dô dih, amĭ ama drei, găp djuê drei, ayŏng adei drei, dŭm ai drei, yua jih leh, leh dih, snăn. Snăn yơh, mơ̆ng anăn yơh, kyua amĭ, kyua ama, mơ̆ng ayŏng adei, leh tăm truh ra anei hĭn, drei ăn msĕ mơ̆n. Phung anak čư̆ čhiăng drei, drei đăm lač, drei mâo klei du, klei huăt. Ƀiădah anak čư̆ čhiăng drei, Dega drei, Yuăn drei, ñu mâo klei thâo, yang ta klei arăng gai gĭt, drei nao, drei ngă, ƀiădah klei knhâo, klei knhăk, klei thâo mĭn, leh drei amâo mâo ôh, snăn. Yua arăng leh, arăng thâo kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei, klei huăt hŏng klei thâo mĭn, klei huăt hŏng klei knhâo, yua anei arăng tŭ juă ngă jhat drei. Lăn ala drei, leh êa drei, leh jih arăng plah sua mă hĕ, drei ƀuh, msĕ si mơ̆ng dưr, mơ̆ng ung, snăn arăng lin mă jih, snăn. Anăn drei amâo dưi thâo klei anăn. Kyuadah Aê Diê mkra hră lăn, jih jang, leh drei jing mnuih sa drei ai, mnuih hrah jih jih kŏ, drei yuôm knŏng Aê Diê. Drei ƀuh, mĭn drŏng, ƀiădah mnuih ƀun, ƀiădah mnuih nao knhâo, ƀiădah mnuih mluk, yuôm knŏng Aê Diê. Ƀiădah mnuih hđeh điêt, hđeh, amâodah mduôn, snăn jing drei jing msĕ sơăi, amâo mâo ti anei ôh. Ƀiădah hlăm hlŏng dlô klei mĭn hlăm êlam dih, ñu mâo pha ra mdê, snăn. Drei jih jang mnuih, drei thâo djiê, thâo luč, thâo rai. Snăn. Ƀiădah hlăm anăn ñu mâo, msĕ si pô mtrŭt msur leh anăn pô čiăng, leh ngă klei tui juă, lu rai lăn. Snăn. Snăn yơh srăng hĭn, kyua kbiă mơ̆ng drei, klei drei, ƀăng klei tluh, klei hưp, yang ta dôk arăng, drei djăl mưč, djăl gĭt yơh. Drei srăng lĕ, lŏ klei mplư, knŭk đưm đă drei dih, jih leh mâo, ñu pia Mi Prăng leh gai gĭt drei. Snăn klei bi blah ngă hŏng arăng, drei amâo mâo thâo kơ arăng ôh, drei amâo mâo thâo kơ arăng ôh, snăn. Ƀiădah, leh phung knhâo knhăk, arăng gai gĭt, arăng đuĕ, dah ară anei, drei ƀuh, boh pưk, boh sang, boh dlê tlô rai jih leh. Snăn. Leh, msĕ si phung mơ̆ng dưr rih, ñu hriê, trŭn hriê, ƀiădah ñu amâo mâo mtô, ñu amâo mâo juăt, ñu bi mhriăm. Msĕ si anak ñu hia, ama amâo mâo wĭt lač ôh. Snăn. Msĕ si ayŏng adei mâo klei ƀuh, mâo klei akâo. Ƀiădah amâo mâo čiăng brei ôh, snăn. Ƀiădah pô mâo klei kđi klei hŏng pô anei, pô dih, anh A, anh B, drei amâo mâo klei čiăng mkra ôh, snăn drei kơ dôk tĭng sa nah, mâo tŭ leh klei pô mâo, ñu wê pô kơ êbat čăt, anăn pô mơ̆n. Drei dôk tĭng anăn yơh. Yua anei, ñu mâo klei snei, drei kăn bi thâo lei. Anăn čĭm čhah ta hdră êlan klei Khua Yang, hdră êlan Aê Diê. Ñu mkra. Kâo ƀuh kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei. Jih jang. Jrai đê mna rơ̆k sĕ. Klei bi roh tăng drei. Roh ñu kăn roh mơh. Leh anăn, sĕ si ƀĭng găp ñu kăn jing ƀĭng găp mơh. Snăn. Yua anăn yơh sĕ si klei ti ka mâo klei khăp ôh, ka mâo klei thâo bi khăp ôh tăng drei. Snăn. Hma, tăng roh, ti neh sau mơ̆n, ya ƀơ̆ng wăl sang, ăt mâo klei bi čưn mơh, ngă đa, neo mdơ̆ng mgăn yơh, čiăng lơi lah, snăn. Ƀă pô hma anăn dah jah, leh tlô, ngă, leh ngă leh anăn, tuat kơ tŭ pui hĭ, tơ čăk kyâo, leh anăn, kyâo anăn ai ñu 50 dah 60 leh. Kyâo kơ prŏk, leh anăn ngă mdiêt. Dah ayŏng adei mkăn ngă, leh anăn kyâo kơ sơ kâo, snăn. Anăn drei ƀuh, anăn kơ tui kơ sơ ƀuh, kơ dôk tơ̆ng mơ̆ng wăk leh dĭp pơsăn, snăn yơh kơ ƀuh, tơ̆ng anak čĭ čiăng đei kyar rei. Tui yua anăn yơh rei hĭn. Yơh hĭn, ya, brei mâo klei jih êlâo. Aê Diê srăng krah kơ êlan anei, drei ƀuh kơ phung Israel. Anăn sĕ, snăn sĕ si anak čĭ čiăng drei, đei kyar rei. Drei jum drei arăng. Drei mthâo, sĕ si drei kơ thăng đar kơ lač. Drei ih dôk ih mông. Snăn. Klei pô thâo lăn, lăn lĕ ôk lĕ ôk dih. Dơ̆ng mơ̆ng ayŏng adei Bahnar, ayŏng adei Jrai, ayŏng adei Đê, pia trâu bi lăn. Lăn anei, lăn anăn, lăn dih. Anăn arăng phung roh, sŏk sat ƀai ñu. Hlăm pưk, hlăm hma, hlăm sang, hlăm ti ngă, bi găp dah, dah lah, ayŏng adei ƀiădah, anăn tui păl ƀuôn ayŏng adei, arăng mâo găp, mâo djuê arăng, arăng rei, arăng pơkă, tŭ juă, arăng tui na rei, arăng ti čang rei, ka rei, sa. Snăn sĕ si klei Aê Diê blŭ, mdê bi djuê, mdê bi tiak, mdê bi găp, mdê bi dlăng, sĕ si dôk sĕ, mdê mdê. Drei mâo ti dôk ôh, dôk răm răm bĭt, drei dôk mâo klei pơkĕ bi lŭn. Drei mâo klei pơkĕ lŭn sa, mĭ ma, mĭ srăng kra, mĭ srăng kre, dôk sĕ, dôk jam, leh anăn, leh đru brei, ngă bi pưk, ngă bi sang, dôk bi pưk, leh ma, snăn tui drei čiăng bi kyar rei. Ăt klŏm dôk kna, hŏng sĕ mơ̆n. Dah drei mâo djăp mta ră klei. Djăp mta sĕ pian drei dôk klei phŭn drei. Phŭn kŏ čĭng drei mơ̆ng djăp mơ̆ng čar drei. Drei srăng nao, hŏng sĕ si Aê Diê dah hŏng klei jum klei phŭn, leh Aê Diê srăng mă bruă. Hŏng krah dah lăn. Leh brei drei mâo klei khăp. Brei drei mâo klei khăp kơ Aê Diê, tơdah drei khăp kơ Aê Diê, ƀiădah drei mâo klei pơkĕ bi lŭn, sdang čăm drei, sdang bi kyar rei, snăn, ñu mâo Aê Diê ñu kăn dôk tŭ lei. Anăn kơ hlăm klei Aê Diê blŭ ñu lač, diih ƀun hlăm asei huă, diih ƀun hlăm klei mĭn, diih ƀun hlăm klei thâo bi ngă jăk, diih knap lu mta, Yuăn pia kơ nghèo về của cải, là vật chất và tri thức và nghèo về niềm tin. Ơ, snăn. Drei thâo leh klei đăo. Ƀiădah drei nao ka, nao klă ôh. Ơ, snăn. Snăn sĕ si drei lu mnuih drei hĭn drei đăo, drei đăo Aê Diê. Ƀiădah mâo klei bi kah mbha phung. Klei bi kah mbha phung leh. Ñu pia là chính là Satan. Hlei pô ngă klei bi kah mbha, anăn bruă Satan yơh. Anăn sĕ si klei blŭ ngă bruă, klei lăn ala, klei kđeh, êrah. Mơ̆ng kđeh êrah. Anăn bruă yang jhat, klei bi kah mbha, klei sĕ, klei bi lŭn, klei knŭk, klei knŭl, snăn. Anăn hĭn lah, Aê Diê lač. Jih jang bruă, lah Aê Diê lač brei jao tơ kâo. Êlâo hĭn lah brei diih mâo klei kmhal, klei soh. Brei diih mâo klei bi kgŭ, brei diih hŏng mâo klei bi khăp. Aê Diê srăng kra. Ƀiădah anăn dơ̆ng drei, drei ka mâo klei khăp. Dơ̆ng drei, drei ka mâo klei bi pap ôh. Ơ, snăn. Ară anei drei ƀuh yơh, tơdah drei mâo ôh klei khăp, klei bi khăp, si srăng jing. Nah, ñu mâo lu mta klei truh, ñu lu mta klei rŭng răng, leh arăng tŭ juă kơ ngă čăt ayŏng adei lah. Drei mâo ayŏng adei lu. Leh arăng mâo ti sŏng ngă drei, tơdah drei ayŏng adei mâo sa čô, kăn drei pơkĕ lu anăn. Leh arăng čiăng ngă ngă, arăng mâo ayŏng adei drei ñu mâo tu dah drei, drei srăng. Anăn kâo ăt mĭn bi ni jăk Aê Diê, leh anăn kâo lŏ kkuh jih jang phung găp djuê ana drei. Brei drei mâo klei khăp, drei đăm dlăng ôh kơ yap hăi. Đăm dlăng ôh kơ anăn, đăm pia anăn sang Aê Diê. Drei dlăng kơ Aê Diê, dlăng kơ Khua Yang Yêsu Krist. Kơ drei bi blah drei. Drei dlăng kơ Aê Diê Yêhôwa. Aê Diê Yêhôwa. Lah ñu lač kơ bruă anăn. Lah bruă Aê Diê. Klei bi blah ngă, klei bi blah ngă mơ̆ng Aê Diê. Ih anăn năm huĭ kơ phung lu, kơ hlei pô ñu knŭk kna. Ƀiădah hlei pô čar. Kơ tŭ juă ngă jhat, čăk kre, mâo jăk, mâo čhiăm. Amâo klei kpă ôh mlei nô, leh Aê Diê srăng bi rai. Klei anei jăk ƀiădah dŭm lu Aê Diê srăng bi rai. Ti ƀuh ênuk phŭn tôn mtao Pharaôn. Ngă tŭ čuă ngă čăt kơ phung Israel phung tơdah. Nah, ti mâo êmô ih nao ƀuh kâo yang ti bi mtlaih. Snăn yơh. Ƀiădah ñu mâo brei. Aê Diê brei dơ̆ng anei. Knhal tuč. Ñu ăt ñu brei mơ̆n. Ñu ƀuh klei myang Aê Diê ngă. Knhal tuč ñu brei leh đuĕ wĭt. Leh sua wĭt, si ngă, Aê Diê bi mdjiê ñu hlăm êa. Snăn msĕ si hlăm Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 7, êlan 21 anăn truh 25 anăn. Anăn drei ƀuh, đăm huĭ ôh, Aê Diê Yêhôwa mâo klei grăp. Ñu srăng suôt jih jang phung, knŏng djuê phung čhat ƀai. Anei, ti mâo ti čuôt mta mă pui lu dê nao grăp. Aê Diê srăng dlăm kơ ñu lu mta klei rŭng răng. Brư̆, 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 brư̆. Snăn. Brư̆, brư̆. Leh anăn jih jang mtao ñu, ƀuôn sang ñu, leh anăn khua ñu, amâo srăng dôk ôh. Ya brei dê mâo klei đăo Aê Diê. Aê Diê pô khăp, klei ñu pô khăp. Aê Diê pap, klei pô ñu pap. Snăn. Anăn brei dê, dê ga dê đăo. Ƀăng êgei dah Aê Diê amâo mâo đăo ôh. Leh, brei bĕ dê mâo klei khăp. Brei bĕ mâo klei juă, Khua Yang brei sa. Anăn kơ ih mĭn gĭr čăk Aê Diê, leh anăn kkuh kơ jih jang găp djuê, anak jih jang Dega dê, găp kiăng, găp mŭt, găp wang yin, leh anăn mâo ti mâo anei, găp ti găp anăn.